Hatun sumak pacha runa llaktakunapi sumaklla pukushka murukuna. Mashikukunalla, imashinallata kanakupankichik, tukuykunallata alliguman kashpaka allipachami kapankichik. Runa llaktakunapak kawsaymanta rikuchik, antawashapi pi rimak Rafael Pérez Anrango kapani. Qué maravilla los productos de las comunidades que nos da la vida. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentre muy bien. Tras de TV, quien les habla, Rafael Pérez Anrango. Sean bienvenidos, bienvenidas, que nos acompañe. Vamos a ver la feria de semillas que está realizando aquí en la ciudad de Cotacachi. Kunanka rikushpa katipashunchik runa llaktakunamanta sumak pacha murukuna, imashinalla rikurikupan, ari, runa llaktamanta mashikuna kay Cotacachi kitiman apamushkami kapan, tukuykunaman rikuchishpa kapankapa. Cotacachi runa llaktakunapa kawsay kay shinami kapan, imashina sumak murukunata, pukuchishkakunata rikuchishpa kanakupan. Así es la vida de las comunidades de Cotacachi. Vamos a ver, rikushpa katipashunchik imashinalla ñukanchik runa llaktakunapi tarpushka murukunaka kay shinami rikurishpa kapan. Ari, sarakukuna, habas, ashtawan purutu, cebada, yana sarawa ima, tukuy laya sumak sarakukuna, shukta shukta murukuna, chay shina rikuripan. Ari, rikushpa kapanchik, Perafán llaktakumantapash kaypi kapan. Shinallata Hatun Topo llaktakumantapash. Imashnalla kapanki, mashiku? Allilla, mashi. Allimi, allimi, ñachu rikuchikupanki, hatukupanki? Allimi, allimi. Ari, shina tawriku ima apamushka kapan, shukta, shuktakunatapash, tantawa ima. Ashtawan katishpa, katishpa rikushpa, ari, kaypi purutukuna, shukta, shukta layakunami kapan. Maykumanta kapankichik? Cumbas Condemanta. Cumbas Conde llaktamanta kaypi kapan. Comuneros y comuneras de las Cumbas Condes y Perafán también está presente aquí en la feria de Muyu Raymi, aquí en la ciudad de Cotacachi, organizado por la Unión de Organizaciones Campesinas Indígenas de Cotacachi. Imashnalla mashikukuna, may llakta, mayhan llaktakumanta kapankichik? Cumbas Conde. Ajá, Cumbas Condemanta kaypi kapan. Comuneras de las Cumbas Conde está presente aquí en la feria de semillas. Ari, sumak pacha ñukanchik allpa mamapi pukushka murukunata apamushka kapan. Mamaku, may llaktakumantata kapanki? San Nicolasmanta kapani. Ajá. De la comunidad de San Nicolás también está participando. Comunidad Cumbas Condemanta kapani. Cumbas Condemanta. Imakutata apamuparkanki, mashiku? Kaykutaka tukuylla grano, sarakukuna, purutukuna, chullpikukuna. Tukuykuta apamupakani, mashiku. Ajá. Allimi, allimi. Sumak pacha pukuchipashkanki, nachu? Shinakuta Tayta Dios karashkakuta ñukata kay feria de semillakuman apamuna nikta apamupakanchik, mashi. Ari, ari, yupaychani, yupaychani. Ari, tawrikutapash charishpa kapan. Mashiku, may llaktakumanta kapanki? San Antonio de Punge. San Antonio de Pungemanta. Está presente de San Antonio de Punge también. Ari, kaypi ashtawan rikupanchik. Purutukuna, sarakukuna, jícama, ashta shukta murukunapish tiyashpa kapan. May llaktakumanta kapankichik, mashikukuna? San Antonio. San Antonio de Pungemanta. Yupaychani, San Antonio de Punge también está presente en esta feria. Imashnalla taytaku, may llaktakumantata kapanki? Ari, Pungemantallata. Allimi, allimi. Mamakuka maymantata kapanki? Ari, ari. Imakutata apamuparkanki? Ari, ari. Sumak pacha. Ajá. Hampikukuna. Allimi, allimi. Ataku. Imakupa alli kapan chay atakuka? Allimi, allimi. Ari, ari. Ajá. Ima shutiku kapanki? Ari, ari. Kay tukuylla murukunataka ima químicowanchu pukuchipanki? Wakra wanukuwan. Wakra wanuwan. Kay kulantrukuna, kay purutu, papayakunata charinchik. Ari, ari. Shina kaypika tiyan, kayka, mashti kaypika camote, papayaku. Ari, ari. Allipacha. Llantén. Ari, allipacha. Ajá. Wasi pukushka. Allipacha. Ari, ari, wawayuk saraku. Wakra wanuwan tarpushka. Ari, ari. Sumaklla pukupashka, nachu? Allipacha, allipacha. Kay wawayuk sarakutaka ima nishpata tariripan? Ari, ari. Ari, ari. Ah, ya. Ajá. Ari. Ari, ari. Wakin tayta mamakunaka nipan, kutin wawakuta tarina kakpi shina rikuripan nipan, shinachu kapan? Ñukanchik ñana taririnkachu. Ñana taririnkachu. Ñuka ushika tarirka, ocho wawawan shina tarirka, chayta pay charinka. Ari, ari. Ari, ari. Kay shina shuk akchakuwan. Kayka gringaku nishka. Ari, ari. Yura akchakuwan. Yura akchawan. Gringaku wawakuwan. Allipacha, allipacha. Pay mamaku, yupaychani. Ya. Ari, shinami mamakukunaka sumak pacha kay allpa mamapi pukushkakukunata apamushpa rikuchinakupan. Ari, shinami runa llaktamanta tayta mamakuna kay sumaklla murukunata rikuchishpa kanakupan. May llaktakumanta kapankichik? Espejo, Eugenio Espejo. Ari, ari. Espejomanta shamuparkankichik. Imakuta apamuparkankichik? Yana sarakukuna, chulpikukuna, habaskukuna, chay, imashina, achukchakukuna, ima, uvillaskukuna, kinuwa, cidra, ya, chay shinakuna shamuparkanchik. Ima shutiku kapanki? Ñuka nacidaka Cumbas Condemanta kani, Marta Cumba kani. Estamos en Muyu Raymi, Feria de Semillas. Comuneros y comuneras de las comunidades de Cotacachi, de esta manera está participando aquí en Feria de Muyu Raymi, organizado por la Unión de Organizaciones Campesinas Indígenas de Cotacachi, UNORCAC. Ari, Topo llaktamanta mashikukunapash chayshina kaypi paktalla kapan. Imashnalla, imashnalla. Imashnalla, Anita. Imakuta apamuparkankichik? Charipanchik maracuyá, alverjaku, tortas, purutuku, achukcha, saraku, morasku charipanchik. Asha manillaku, maypi asha mantel bordadokunatapash charipanchik. Mira, con eso también. Claro, entonces, pero ya para que ya no tiene más. Ari, chayshinapachami Rosita Juan Mayor rikuchikupan, nachu? Ari, ashakuta rimapashun, Rosita. Shina sumaklla kaykuta hatunkapacha apamuparkanki. Ari, kaykutami ñukanchik makikuwan rurashpa llukshimupanchik hatunkapa, compañerito. Allipacha. Ñachu rantinakupan? Ña hatupanchikmi, compañero, ña imapata ruraripanka, ña hatupanchikmi. Kutin shuktakkunatapish ñachu hatunakupanki? Ari, ña hatuparkanimi aguacatekuta, alverjas, tortaskukuna, ña hatushpa ña katinakupanchik. Kay sumaklla pukuchinkapaka ima químico wanuwanchu pukuchipankichik? Wanukuwanlla, ñukanchik natural, orgánico, ñukanchikpacha charipanchik kuy wanukuna, nada de químico. Ari, ari. Ari. Ashtawan ñukanchik cuerpo alli kapachun yuyashpa, nachu? Ñukanchik cuerpokuka maymantapacha sanoku kapan, kaypika ima fumigacionpish illa, natural, alli abonokunawan chay pukuchishkami kapan, sin fumigación, shinakumi kapan, compañero. Yupaychani, Rosita. Ari, chayshina Rosita Juan Mayorwan rimaripashkanchik imashina kay sumak mikuykunata pukuchishkakunamanta. Así hemos dialogado con la compañera Rosita Juan Mayor de la comunidad de Topo Grande, que ella nos manifestó que han producido con abonos naturales, sin químico, para poder mantener la salud de las personas. Alambuela llaktamantapash kaypimi kapan, de la comunidad de Alambuela también está participando. Ari, sumak pacha allpa mama ukupi pukuk mikunakukuna, es fruto que madura dentro de la madre tierra. Ari, chayshinapacha tawka tawka llaktakukunamanta kaypi murukunata rikuchinkapa, trukankapa shamushkakunami kapan, shuktak llaktakukuna mana charikkunawan nishpaka. Así está realizando intercambio de las semillas de las personas que no tiene variedad de productos, ¿no? En este caso también hace intercambio. Shinami kapan runa llaktakunapa kawsay. Así es la vida de las comunidades. Estamos en Feria de Semillas Muyu Raymi, organizado por la UNORCAC de Cotacachi. Shinapacha kay kallarita kay shina riksichinkapa apamunakupashkanchik. Yupaychanchik, yupaychanchik, mashikukuna, kay Muyu Raymi rikuchikpi paktalla, paktalla kapashkamanta. Pi kay runa llaktakunapa kawsaymanta rikuchik, Rafael Pérez Anrango kapani. Tuparipashun shuktak punllakunapi. Nos despedimos, amigos, amigas. Que pase muy bien. Quien les habla, Rafael Pérez Anrango.